ꓬꓲ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓜꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ the church ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓥ ꓟ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ-ꓘ-ꓡꓲ-ꓢꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓔ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓜꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓓꓻ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓟ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓜꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 4 ꓕꓱ 1 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓡꓴ ꓞꓹ ꓢꓳ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓚ ꓙꓰ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓒ ꓘꓴ ꓟ ꓘꓴ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓟ ꓚ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓫꓴ ꓟꓬ ꓐꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓬꓱ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓦꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓔ ꓥ ꓟ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓚ ꓙꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 9 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓱ ꓡꓯ ꓘꓪ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓫꓵ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓥꓪ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶ ꓙꓳ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓜꓳ ꓚꓱ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓓ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓵꓽ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓵꓽ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽˍ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓥ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓙꓱꓽ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓣꓳ ꓡ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓪꓴꓽ ꓟꓴ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓻ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ 2 ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 10 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓗꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓡꓱꓸꓼ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓗꓷ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓙ ꓟꓳ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓘꓶꓻ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓶꓻ ꓕꓶꓻ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟꓶ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓲ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓘꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴˍ ꓟ ꓘꓴ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ 1 ꓘꓳ-ꓡꓳ-ꓕꓲ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ 9 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓙꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓟꓬ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓳ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓱꓹ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓤꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓲ ꓮ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓞꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓫꓱꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓤꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓸ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓶꓸ ꓞꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓲ ꓥꓳ ꓞꓹ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓲ ꓠꓷꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓢꓲ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓓꓵꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓓ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓓꓱꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓥ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓲ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓲ ꓓꓵꓼ ꓟ ꓤꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓴ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓱ ꓖꓶ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓱ ꓡꓲ ꓖꓶ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓶꓻ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓠꓯꓹ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓦ ꓫꓬ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓪ ꓜꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓐꓱ ꓶ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚꓱꓹ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓙꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓹ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓠꓹ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦ ꓫꓬ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓣꓴ ꓡ ꓘꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔꓯ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓻ ꓠꓬ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓴ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 11 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓛꓰꓹ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓦꓯꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓥꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓮ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓬꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓶ ꓙꓵꓽ ꓪ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓒꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓫꓱ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ 6 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓱ ꓙꓱ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓠꓬꓹ ꓔ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓰ ꓣꓱꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓘꓴ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓐꓳ ꓔ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ ꓙꓱ ꓐꓱ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓳ-ꓡꓯ-ꓑꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓱꓸ ꓙꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓴ ꓡ ꓐ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓙꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓚ ꓗꓪ ꓠꓱꓸ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓱꓽ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓬꓱꓼ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓗꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓙꓱ ꓚꓱꓹ ꓐꓱ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓯꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓶꓽ ꓢꓲ ꓐꓰ ꓗꓴ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓵ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓬꓱ ꓓꓳ ꓙꓱ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓯꓼ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓱ ꓓꓳ ꓟꓬ ꓐꓰ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓓꓵ ꓙꓰ ꓡꓯ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓔ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓓ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓢꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓙꓱˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓶꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓑꓲ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓔ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓟ ꓒꓴ ꓤ ꓫꓱ ꓤ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓤ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟꓳ ꓕꓱ ꓕꓳ 6 ꓕꓱ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓫꓬ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓳ ꓶ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ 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 ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓔꓳ ꓔꓳ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓒꓵꓽ ꓒꓵꓽ ꓡꓰ ꓚ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓙꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓤꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ ꓦ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓓꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓰ ꓠꓷꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓢꓲ ꓒ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓱˍ ꓟ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓐꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓔ ꓟ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓐꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓘꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿